Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbongele luvuyi lwame. Luvuyi lwame tungila nge mbangu zame. E mbangu zame ngiayila nge ngola zame. E ngola zame sesele bana yanga. E bana yanga monekene nyoka moyo. E nyoka moyo nikele mwana ndumba. E mwana ndumba bokele ko Waikate. Muna Kongo. Waikate, muna Kongo. Waikate, muna Kongo. Waikate, muna Kongo. E muna Kongo monekene ngoma tamu. E ngoma tamu sisa nge Bakundundu. E Bakundundu pelekete Bakundundu. E Bakundundu pelekete Bakundundu. E Bakundundu pelekete Bakundundu. Kiambote batata ye bamama, beno bawonso lutukulandilanga mu Nzila Kongo RTV, kintwadi ye se dieto Papa Kamufwekete, ye mpe si lwakutulandila mu lamizidi kieto ya KC Télévision, kuku Mbanza Ngungu. Unu tuna diaka ye kiese kiafwana mu tambula se dieto, mpasi vo twazaya mokana yani diaka mu mambu matadidi ndinga eto, mu mambu matadidi nsi eto ya Kongo. Ye unu nsi eto ya Kongo si twavovila lendo ye luvuvamu lwa nsi eto. Bweyi lendo kilenda kadila? Bweyi luvuvamu lulenda kadila mu nsi eto? Twatambula se dieto, kiambote papa. Kiambote tata Die. Bweyi, vraiment, bweyi? Mavimpi. Mambote nanga vo beno? Oui, beto mpe diaka mu ngolo za Mvangi, vraiment, mu diata twena. Tuyangalele. Nzeyi vo unu bampangi bankaka si bavova, se dio tumona nkina se kwani kansi unu toko dia mpwenya. Oh. Ngatu wana. Uda muda ki. Wana ku Mputu tukidi vo bweyi? Mbanza Ngungu kweto tuna. Kuku tuna. Vraiment, kuku tuna. Toko dia mpwenya. Bampangi bata kutulandila kuna nsi za Mputu, si batoma zaya, kansi bankaka si bakuvilakana. Ngatu nge kwani vo ka nge ko? Oh, mono kwani kibeni, oyabula katula ntete matalatala. Mono kwani. Vraiment. Ngatu diambu ntete kwa bampangi bawonso. Tuvene ntete mbote kwa bampangi bawonso bena ye fu kia landa. Ngeta. Nzila Kongo RTV ye CK TV mu mandanda meto tukala mau, ntangu ka ntangu. Mbote kwa bilandi ku Mputu, sungula ko mbote kwa tata Mpululu Gérard, kadi yandi una kibeni landi kia sikila, yandi una abonné wa ntete. Vraiment. Wa Nzila Kongo RTV. Tuvene mbote kwa bampangi bawonsono kutulandanga, tukayisi bo bawonsono si babaka mpe luzolo mu kota mu Nzila Kongo RTV. Ye tuvutudi ntete matondo mpe kwa bampangi bo bezidi, kadi vo tuna ye lendo mu telama va ntadisa beno, nanga landila mbuta muntu Die Ntende, tuna ye tata Lukau Valérie, yandi una kunima masinu, ye nleka ni, tata Die Nkanu. Tata Die Nkanu. Vraiment. Kansi ka nkanu kwani ko. Tata Die Nkanu, kansi ka nkanu kwani ko. Tutondele kwa beno bawonsono lweta kutulanda, unu se dieto mu kiese kia bidikena. Kizeye ko, lendo kia kiese kiokio kwe kitukidi? Ngatu vo mpila kweto si twavovila lendo ye luvuvamu lwa nsi eto, ovo bweyi? Mais lendo, ntangu Nzambi katuvene mavimpi ye tevo, mais tufwete kalanga ye kiese. Ingeta. Donc kiese kaka tuna kiau mu mona vo lwizidi twamokena diaka, kadi ka ntangu zawonso ko tubakanga mpwasika yo, tufwete kala kaka mu kiese. Ingeta, tufwete kala kaka mu kiese ntangu zawonsono. Unu si twavovila lendo ye luvuvamu lwa nsi eto. E nkia nsi si twavovila? Nsi ya Congo Brazza, nsi ya Congo. Nsi eto Congo. Nsi eto Congo. Voilà. Kati lendo lukondolo, luvuvamu lukondolo vo bweyi? Ah, mais vo tutadidi nanga nkangu, ntangu zazingi una maniongo. Kana beto mosi, mambu mayingi tumwenanga kiadi, mambu mayingi tuniongenanga, ndilu, ndwinu, ndekelo, mavimpi, ntangu zazingi twadila mu diambu dia nki? Bimpumbulu beti kutukotela mu nzo, bantu beti vondwa, bivonza bia mpila mu mpila biti bwa mu zinzila, bantu bena mu nzietolo. Mo mawonsono nanga tumonanga vo maniongo ye dilu makalanga mu kati kwa nkangu, mu kati kwa nsi eto. Nanga ka diambu dia mvidilu ko mosi ko mu beto. Nkangu wa beto, ntangu zazingi ukalanga ye lukendalalu, ye kiese ka kikalanga beni ko. Wa nge musi kuti mu YouTube ka una mu mona vo seva kita seva, kuda muna ke kadi. Zeye kaka vo e kadilu yeto ka ntangu zawonsono ike kiadi. Vo tadidi bantu beta zieta mu balabala, so mona bayingi, e zidi biamana zitalala, mu diambu dia nki? Mabanza mele mengi, ndilu ka zina za mbote ko, ndwinu ka zina za mbote ko, vimpi mpe diaka ka kina kia betela betela ko, vo belele mbakilu za bilongo nkatu. Mfoko vo mu mpasi kibeni tuzingilanga, ye mpasi zozo zita kutuvana kibeni kiadi ye maniongo mu kati kwa ntima. Tutondele, kadi vo bankaka si bayuvula vo: ah, maniongo ku Kongo, ku nsi eto ya Kongo, e kwe meta tuka maniongo? Mais maniongo meti tuka mu diambu dia luzingu lweto ka luna kibeni lwadedakana ko. Mu nsi zazingi, ndilu ka zina diambu dia mpasi ko. Nzietelo ka zina diambu dia mpasi ko. Vo muntu mpe mavimpi madedakene fioti, nanga bavwidi fulu balenda kwenda, kio balenda bakila lusadisu lwasikila, mu diambu dia vutula mavimpi makala diaka masikila. Kansi vo wizidi kwa beto, mawonso mesa beka mpasi ye mpasi. Zolele kwenda zieti ku Kinshasa, kana vo vwidi lunatu, kansi e nzila oyo ikakamene, kwenda bivonza bia mpila mu mpila, mambu meta nata kiadi. Sadidi bima biaku, fwete bia kuna teka, kinumana wabaka mbongo, wafutila bana minerval mu classe, fulu fwete natisila bima nkatu. Ovo bima e lunatu ntalu yingi. Mu ntangu yoso wamona vo peleko mwene mpasi mu funtukidi mu diambu dia vata vya diaku, sala mawonsono, mais fwete mona mfwilu. Ntangu zankaka mpe bima bimete mu camion bikwenda mu nzila, nzila yakakama yina, lumbu kiole ka ita zibuka ko. Bima bebo olekele mini wateka, kinumana wabaka mbongo, wakisadisila, wasadisa bana baku, wadikila kanda di uta diaku muna kati kwa nzo aku. Mona bima bebo bibebele. Donc, mpasi zeti tuka mu mpila zazingi. Bu zoleka, Nzambi peut-être tusevele bilumbu bina, sumbidi ka mwa kima kia valeur, tudidi mu nzo, waka ku porte koko koko, makuluna beti kukwiza. Insécurité. Donc, bantu bita zinga zingu kimosi, donc kia mpasi kaka. Idina maniongo mena kuko. Maniongo mena, bantu beti dilanga te kia, te kia mvu. Si twavukota mu luvuvamu. Kansi babidi si bavova vo: e ngatu beno lukala ku kinkimba, ngatu vo beno luvananga malongi mambote ku kinkimba, beno maniongo ka mena kwani ko? Beto bakulu maniongo mena. Nani ndondo kotelo maniongo? Même bobo balonga, même bobo beta sala mu kuma kubu inkimba. Ntangu zazingi luwanga vo baprofesseur mu grève bena. Mu diambu dia nki? Mfutulu ka zena zasikila ko. Tezo ka kina kiadedakana ko ye. Bon. Kutuleka tusika ma dollar imete. Kwenda va zandu tini kia muntsambu kiakele mu 500 francs, kikumini mu 700 francs. Kota vaika, kinkutu sumbidi mazono keti mu ntalu ka, ntalu imete. Bima bu kwenda matika bina ntangu zankaka, mais mfutu za bantu ka zadedakana ko. Mais maniongo mena, nani ndondo ndinda kala vo nani? Kwenda mu makompani mayingi, wa ngonde zole, zitatu, ye bena kutu 10, ntangu zankaka kutu mvu miole, mintatu, ka bafutwa ko. Mais maniongo mena mawonsono, mu diambu dia nki? Zingu kia nkangu ka kina kiadedakana ko. Diakala bobo basalanga, diakala bobo ka basala ko, beto bakulu, nionga ye nionga. Nionga mu diambu lembolo salu, lembolo mvwilu, nionga mpe mu diambu e mvwilu na yau zike, e mvwilu zaku zike, mu diambu dia mambu momo fwete landa. Donc, maniongo mbuta muntu, mena, ka beto ko mu diambu tuna ku kinkimba ko beto nanga maniongo mena. Non, tu beto bakulu maniongo mena dilu kina kadi luzingu luna kibeni lwadedakana ko. Budi bwa dilanda, même vo, kana vo mono ndenda kala ye mvwilu. Mais ntangu kita kwenda mu nzila, nzila yakangama yina, kinionga ko? Fwete nionga. Hein? Embouteillage zo twamona mu nzila eto ya, zi accident zo, zi risque zo zawonso twabaka. Mais beto bakulu tufwete nionga, kadi ka dina diasikila ko mu zingu kieto. Mazuzi twakelenge vo ku Kinshasa twakwenda, sikamene mu nsuka, 8h30 kuna Kinshasa déjà lweke. Mais unu, impossible. Zeye ntangu katukidi, kansi kuzeye ntangu lwaka ko. Tumona, donc, nanga mayingi ka mena diaka madedakana ko, mena kibeni mavwalangana, ye mu diodio, ye bobo bena bantu ba bisalu bia l'État, ou bisalu bia ma compagnie, ye bobo bena mu bampata, bantu bampata nsengo, beto bakulu kaka, mpasi zozo tu mu mona zo tuna, konso muntu mu mpila ani, kansi beto bakulu mu mona zo tuna. Tutondele kwa beno bawonsono sila kutulandila diaka mu mandanda meto ma nzila Ndinga Kikongo. Ndinga Kikongo ku Kasi Télévision. E unu tweta vovila lendo ye luvuvamu lwa nsi eto. Kadi vo se dieto toma, e mu toma teta kena dioko ye katula mwanzi. Kansi bankaka vo mpasi za Kongo. E mpasi zozo kwe zita tuka? Kwa beto kwani, ku luyalu, evo kwa banani? Mpasi za Kongo. Mu kondwa lendo ye luvuvamu. Mpasi zeto zita tuka mwayingi. Vo tutadidi mu kati kwa nkangu, mu dilu bia bantu, mu zinzo Nzambi, ye mu fulu biayingi, ntangu zazingi, beti bikula: "Oh non, ngeye vo mvwilu ka zina zasikila ko, mu diambu dia nki? Kanda diakuloka, bakulokanga", kadi beto kima tumonanga kindoki. Kwenda kuna, oh non, freinage bakutula. Donc, ntangu zo te dila. Kita kia mbi. Kita una kiau, nge yakala dia kumpimpa kala diau di kukwelelanga ko. Donc, mambu mayingi momo tuta mwena mpasi, tuyindulanga vo tu bakutuzayisanga ntangu zankaka vo, meti tuka mu beto ye beto kwani kaka, meti tuka mu diambu dia makanda, kadi mu zinzo za Nzambi zazingi, makanda makitukidi se nsisi. Ntangu zawonsono vovela makanda: "Oh, famille, famille, tata mwasi, batata, mase ma kento, bantu bambi, bau kaka baloka, bangwa nkazi." Kadi kinzambi kiayizidi ku Kongo, kanda i kima kia mbi. Kansi yandi pasteur keta vova una, e mbongo zo kena baki kwa église, kwe kena zo nata kuna nzo ani. Kita bakisa ko yandi a muvanga kena kanda. Donc, yandi diaka ndoki kena, yandi diaka muntu wa mbi kena. Donc, makanda meto makumini se kima kia mbi va meso ma bantu. I mau makumini bonso tuku dia mpasi zo tuta mona. Mu diambu dia nki? Bantu ka beta visa ko vo mpasi tuta mona zina mu tezo kiayingi. Mpasi zankaka zina kwani vo bonso nani kwani kaka, bonso mwisi kwani. Kansi mwisi mu kitukanga. Mais tiya, e tuna tiya kwe tuna? Tufwete zaya tiya tuna kwe tuna, to tuta vana e mwisi. Ye vena tiya. Pasteur tele que famille ya kingandi luvuvamu ka lwena ko, ndoki ena muna, Utuka vena bayantika bikula. Tuka bayantika bikula bandoki. Bau basambilanga ntangu zau. Ni ndoki zamanisa. E l'église, bankangu tu babongele dibundu, isi tula ko kati kwa lupangu, mu diambu dia kindoki zikala kuna. Kansi antu mu niemwa ena. E antu ka beta sala ko, e bakento ka beti kwela ko. Mu diambu dia nki? Mpasi vazula mpasi ka. Ah! Il faut que vo mvutu zozo tuta zola vanina mu mpasi zeto ka zau ko. Kuna tuta kwenda sosa ka kwau ko. Tuzaya mpasi kwe zita tuka. Mpasi zita tuka mu diambu dia nki? Ndiatusulu ya nsi. Akwa zimfumu za luyalu. Oui, luyalu. Bwe keta vanina mvutu mu mambu ma nkangu? Est-ce que mambu ma nkangu mu vanina mo kena mvutu, ovo keta mu vanina mvutu ko? Tuku dia mpasi, kadi mfunu wa luyalu muna nsi i vanina mvutu mu mpasi za nkangu. Ntangu nkangu keta mona mpasi za dilu. Nkangu keta mona mpasi za nzietolo. Nkangu keta mona mpasi za luzingu. Nkangu keta mona mpasi za bisalu. Bana beti yambula, beta manisa bikalasi, balongokele bisalu, kansi fulu kia sadila nkatu. Mena mawonsono, i luyalu vaninanga mau mvutu. Ka vena muntu nkaka ko vanina mvutu. Vo mwana nkento keta kwela ko, ka dina diambu dia sa ko vo mari de nuit. Bu diambu dia luyalu. Oui. Mwana nkento keta kwela ko. Wala yambula lusonga bwe i luyalu kena responsable. Kadi mbuta muntu die, nge zeye kwaku vo mwana yakala vo manisi kalasi ovo longokele kisalu kiani, kalongoka kutu kuma vo bakidi kisalu. Yantikidi futa, vo fimbongo keta kufuta fia mbote fina. Kiki ma kia ntete kasunga, kabaka nzo. Bakidi nzo, sumbidi mfulu ovo matelas? Là, ba te mono so kaka vo, wele kisonga kuna nzo ki aki mama Nsanga. Mu diambu dia nki, mwana nkento kala kuna kazolanga. Ntangu za nkaka kutu mwana muna kati kwa famille kutu ye ngudi. Ngeye, e sali bosi kwani tibaki ni nzimbu kutu kana tudia ko, se nwani na dia kwela. Mu diambu dia nki, mwana yakala vwidi wau mbakilu, wo ulenda kunsadisa mu diambu dia vanga mpe diaka yani wuta diani. Il faut que vo kwela, luyalu una mpe muna kati. Kadi vo luyalu keta saka ngolo kinumana vo e ntwenia za bakala zabakanga bisalu. Zozo wenda futilwa mfutu una wa mbote. Bweyi bau si babakila e ngolo ye kikesa kia kwenda sosa vo bakwela? Ka bani sola kwela ko. Il faut que vo, même mambu ma longo, luyalu mpe muna kati mu kena. Lumbu kikala vo luyalu lwa beto kwaku nsi lweti toma sala ngolo, kinumana vo bokele mu Kikongo vo, mu français vo chômage, yakuluka. Ke mwana yakala ke ukina vo longokele kisalu kiani, baki diplôme diani, zolele kasala kisalu kina. Be, ntangu keta sala, mu toma futa kena, si lwamona vo tongo si twakala twayingi, bakento si bayantika sompwa. Vo tadidi bamase meto, mais ka bananga ko mu sompa. Nsompolo pa zoza sikila, ka za sako wo ya nza wiza twakala kweto. Donc yakala wizidi beni kuna kwa se dia mwana ye kanda, vene bima biani, bongele nkento nete muna nzo. Be tongo twa ntangu yina ka twakala ye mbongo za bidi ko, beto bwabu mbesi dollar. Ntangu zawonso lolongo kaka, kadi yeto, même tatu ka bobelenge, nkama longo mu fwanisa yau, fwete kala yakala. D'ailleurs vo tukotele muna kinkulu kia beto Bakongo, e yoyo tubokelele vo dot, nkama longo. Ka ilombelwanga. Mais sinsu kwa yakala mu songa kwa kanda dia nkento vo yani una wafwana mu wuta ye sansa kanda diani. I diodio vo kima kia ntete, mu songa vo kumini kibeni mbuta, kala inge mosi ye kikesa ye ngolo za futa nkama longo. Ye vo mwana yakala kafutidi nkama longo ko muna nsompolo a nkento ani, ntangu zazingi si banseva, awenda kuna, e nkento kutu kwela, sompela basompela yani. E nge walenda vaikisa nkama longo. Diambu dia nki? Mais diambu dia mpasi diakala vo, kuna yena ni kuni lilenda kubika ko zina mbongo, zozo lenda wenda sompela mwana nkento. Alors, nzolele vova ebu vo, vo ntangu yoyina vo bana bakento, bana bayakala ka bena salu bia sikila ko, ka bena mpe ye mpwasi kaka mu sompa bakento. Kadi mu sompa mwana nkento fwete kala ye lendo kia futa nkama longo. Il faut que vo luyalu mpe muna kati kwa longo una. Mais wau vo wizidi kwa beto, si wamona kaka mawonso: Oh, nge dikuta sompela ko mu diambu mari de nuit. Nge dikuta sompela ko mu diambu masque bakutula kutu. Alors que diambu ka dina kuna ko. Bakento ka beta sompa ko, kadi bakala bo bafwete kubasompa, ka bena ye mvwilu ko mu kubasompa. Yani mosi nkutu mwana yakala mu kisansa, mpasi. Bweka kuna bakila la charge ya mwana nkento. Il faut que vo leta mpe muna kati, una kaka muna. Kadi vo leta singikidi mambu, ndiatisulu za nsi, ntomeno za bisalu, bantu, mu futa bena mfutu yina ye mbote. Mu ntangu yoyo, si wamona vo, e nkangu si wayantika zola mpe, e bayakala bantwenia bazola sompa, nsompa yina ye ya mbote. Vo tadidi, zakala zi salaire. Politique salariale. Nani tula yau? Mais luyalu. Mais vo luyalu mu yambula kena, banzenza beta kwiza sala ma compagnie ku nsi eto. Benda futi bantu konso mfuta futa. Foti kwa nani? Mais kwa yani luyalu. Kadi yani fwete baka nsiku ye ntangu tuvwidi inspection du travail. Inspection du travail. Vo keta kakidila ko ba Indiens, keta kakidila ko ba Chinois, keta kakidila ko nzenza zo sala kikita ku Kongo. Bafutanga mbongo za mfutu wa mbi kwa bankangu. Nkombo kwa nani? Nkombo kwa luyalu. Donc, dio tutele vo luyalu mpe una muna kati. Voilà. Alors, wau, tutele vo luyalu. Oui. Kansi luyalu yani mosi diaka. Vena ye mambu momo mena vo malenda kunkakidila yani, mu tomesa luzingu lwa nkangu ani. E mambu momo, ntangu zazingi nkangu ka bazaya mo ko. Ye fiuma fya bantu babakisa mau. I mbebe ya beto, mu sasila kwa nkangu ke lukeba. Mambu mankaka, mpasi zo zikutulwakilanga, ntangu zankaka nkutu zilutidi tezo kya nsi eto. Bo batelele vo zi relations internationales. Bonso nkele kwizanga ntama ndako, ngizi mu kwiza ngina. Mbwene camion ya nene, ya remorque, ya fuluka ye matungulu ye bola. Ditukididi kweyi? Ku Mputu. Oh, bola ditukidi ku Mputu, dizidi. Dizidi ku Kongo. Mais bola diodio ditukididi ku Mputu dizidi. Kuna ditukididi, bena ye nsadulu yina basalanga. Luyalu ntangu zankaka nkutu mbongo kavananga kwa mivati mia ntoto. Mu ntangu yoso mona vo, nsaku a bola bu si yiza kuku, si yafwa ntalu ya kuluka ke bola diodio beto tuti sala kuna Kimpese. Muna yina ntangu nge vo wele vela zandu, bola diodio nge budisa, difuntidi. Ovo teka dio, fweti dio teka mu ntalu mosi ya mbi. Au lieu dia kusadisa ka dikusadisi ko. Il faut que vo salu kiokio kiawonso sadi ko ngeye mfwilu. Mais mfwilu wo utukidi kwa nki? Ka mu diambu dia sa ko vo masque una yau. Ka mu diambu dia sa ko vo bakulokele. Mais mu diambu dia sa vo mu nza yayi, muvwini minsiku mio mina vo, vo lukotele mu kati kwa minsiku miomio, meti kulukakidila mu tanina nsalu wa nkangu mia beno. Bonso babokelele vo OMC, Organisation mondiale du commerce. Vo beto, kadi beto ku Kongo twakota. Nkombo luyalu mpe vena va yina. Ntangu luyalu keta kuna sina minsiku mina, kafwete zayanga vo e nkangu ame nkia mpasi zi balwakila. Wa bonso, wau beto kuku, mpasi zazingi zita kutulwakila mu diambu dia nki? Kia beto yakota mu OMC. Muna OMC yo twakota, Organisation mondiale du commerce, yeti kutunata vo, bima bilenda tuka mu nsi za nzenza, bizidi kwani ku Kongo, beto mwa tufwete bio kakidila nkatu. Mais kansi bima bio bikwiza, si biza ntangu za nkaka mu ntalu mosi ya kuluka. Ntalu mosi ya kuluka, yeti sala vo, bantu bobo bena kwaku, e besi nsi, mwa bafwete bakila luta wa swikila mu bima biau nkatu. Tomene diata se dieto, kadi vo ngeye yekamene keka kuna luyalu, kuna luyalu. E bwabu kwa beto mosi nkangu, nki tufweti sala mpasi vo mpasi zozo ka zikadi ko? Beto nkangu, responsabilité ya beto bankangu, i kudisa kimfuzi mu beto. Kimfuzi, c'est-à-dire zaya sema bima ye vanga ye sala. Tufwete sa ngolo. Mais beto nkangu, responsabilité ya ngolo yina, kadi mu mambu momo vo tomene tala kimbevo kiokio mu katula kiau, luyalu mpe mayingi kafwete vanga. Mais bweyi luyalu kafwete vangila, vo luyalu ka luta diatiswa kwa bantu basikila ko? Ta mona? Donc, vena diaka ivena bonso kiyeko kwa beto nkangu. Beto nkangu tufwete sa ngolo kinumana vo twasolanga mfumu zasikila. Ntangu zazingi mu zi émission, ngieti benda matu ma nkangu vo ka tutatamena bakila mambu ma luyalu mu nsaka ko. Vo ntangu yifwene, tutelamene, e yena ku nima kingandi, yena ku nima kingandi, kina, sakana, mais ka tuta bakisa ko. Voilà, mais kingandi, tata dieto tuta sola, yani nga wafwana kwani kene? Tata Pascal tuta sola, nga yani wafwana kwani kenda mu kututwanina mu mambu momo mawonso? Mais bankaka beta vova vo, ah, kina vo tunsolele kenda kuna. Ah, kavova, kalembo vova. Ka kutuvana kaka mbongo zeto vo wizidi. Nga bwena kwani mpu bunkete, ndondo tutumini kuna. Kavovanga. Mais vo bavene mbongo unu, unu so adia. Ingeta. E bu mbazi? Si twamvingila dia. Ndilu ya lumbu ke lumbu ya konso muntu itukanga mu mbutu mia kisalu kiani. Vo tusalanga, mu diambu dia nki? Kisalu i kiau kina tuku dia mvwilu zozo zifwete kutusadisa mu dia, mu nwa, mu vwata, mu kisadisa, ye mo mawonso tuvwanga mfunu mu luzingu. Salu kia muntu, i dio bazayisanga vo, e salu, ovo kisalu, i ngudi ye se kwa konso muntu. Mu diambu dia nki tuzayisanga vo, e salu, se ye ngudi? Kadi una mwana fioti, muntu kudikila nani? Tata ye mama. Muntu kuvwika, tata ye mama. Mavimpi maku, tata ye mama. Nzietolo zaku, tata ye mama. Mais vo tata ye mama bakatwele e moko mu ngoma, kisalu kiokio kisala kwa nani? Mu salu kiokio utasala. Ngeye journaliste una, ngeye chauffeur una, ngeye kalaka una muna kisalu kia luyalu, ngeye nlongi una. Kisalu kiokio i kiaku kifwete kuvana momo mafwete kudikila, kunwikina, kuvwatisa, kusadisa bu kela ta kela. Mu lumbu kia unu, se dieto, vena bantu bankaka vo: papa ye mama vo kafwidi eti ko zaya ntalu ya kwanga ye poisson. Kansi bankaka: a bu poisson kwani, a poisson mbe sengisa kwani, a kwanga, kwanga mbe sengisa kwani. Ututaminitu tete diambu diodio. Kadi vo bankaka bavova: bonga poisson kaka, bonga kwanga kaka. Bon, vo muntu vo vele mpila yina vo mpisulu zani zikufi. Ingeta. Kadi kiokio kina kwani bonso kingana. Ingeta. Kina kwani bonso sinsu kwani vo tezo kwani kia diambu. Zaya ntalu ya kwanga ye munsambu, vo ye la mer, ingeta, e nani, ye mbizi a maza. Il faut que vo zayanga kisosela. Zayanga zingu keti we kilombanga. Kadi vena mpe ye bana bobo bena vo: mama una mu luzingu, ngeye kulongokele lamba fufu ko. Ngeye kulongokele lamba madezo ko. Wau, e nitu mu kwiza kodina. I meno meno, ma yeno, i yeno yeno ifusidi. I toko di kuzolele. Mbazi kio kwenda muna nzo a longo. Ngudi aku se wenda lambanga. Mais mama kena vo lwaka longoka u balambilanga fufu. Il faut que vo, kiokio kina kwani bonso sinsu basonga kwa bantu, mbo mbandu kwani bavana kwa bantu vo: tata ye mama, il faut que vo ntangu se diaku ye ngudi aku bena, longoka e zingu una kinatinwanga. Kansi, vo tata ye mama ka basidi diaka ko, il faut que vo katukidi mu lutumu lwa bau, katukidi ku nsi a luyalu lwa tata ye mama, kima kifwete kusansa muna luzingu kaku i kisalu. Luyalu, i yani fwete sala ngangu zawonsono, kinumana vo nkangu wakalanga kisalu ye wabaka kisalu. Kisalu kiokio kilenda tukila, kiokio kivangamene kwa muntu wankaka, kisemono kwa muntu wankaka, ovo kiokio nge mosi lenda sema. Bonso wau nge, kiana kiaku tasala, minti miaku takuna, kisalu kia mvimba kina. Kansi fwete zaya, kisalu kiokio kifwete kunata, kinumana wayantika vanina mpasi zaku e mvutu. Donc, beto tufwete sala ngolo kinumana vo twabaka mpe mfumu za mbote. Kadi vo nsi ka ita twadiswa ntwadiswa ya mbote ko, e mo mawonsono mwa tufwete mo lenda vana si kimpia. Kansi, lendo kiayingi mpe kifwete tuka kwa luyalu mu zaya bweyi kafwete diatisila nsi. Alors, vo beto mu nsi zeto, tuna ye mpasi zazingi mpe. Mu diambu dia nki? Mu diambu vo e luyalu keta sa ngolo ko mu tunga lendo kia nsi eto. Kadi nsi ikondolo lendo, ka ilendi vana luvuvamu kwa nkangu ani ko. Bila nki? Vo kuna ye lendo ko, tele kingana kia muntu bakilu kwa ngo. Ingeta. Kani ku nsende ndolo. Kadi mu ntangu kuna ye lendo ko, nsi zankaka ye nkaka si zayantika kukwika mambu momo bau bazolele. Kadi va ntadi luwawanu lwa nsi ye nsi, mu luwawanu lwa nsi ye nsi, nsi sani ibwanga va kati kwa zinsi. Nsi ikondolo lendo, nsi ikondolo diela, nsi ikondolo kintwazi kia mbote, nsi yoyo ibwanga mu maniema, nsi yoyo ibwanga mu kiwayi. I dina vo tuna ye mfunu mu tunga lendo kia nsi eto. Lendo kia nsi, vo nsi eto ina ye lendo, mu ntangu yoyo si yatunata, lendo kiokio si yatunata mu luvuvamu bu nsi. Kadi mu ntangu yoyo, ka tutwadiswa diaka ko, ka tunatwa diaka ko bonso muntu bakilu kwa ngo, mais beto mosi twazaya nkia nzila tufwete kwenda, nkia nzila ka tulendi kwenda ko. Ye ka vena muntu ko ndo una ye ngangu, kakota mu nzila yoyo ya mbi. Kadi yani mosi ta sola nzila yo kakwenda. Mais vo kuna diaka ye lendo kia sola nzila yo kakwenda ko, konso nzila bakunata, bakunete, bonso kaka ngo bakidi muntu, kani ku nsende, unete. Tutondele. Lendo ye luvuvamu lwa nsi eto. Lendo ye luvuvamu lwa nsi eto. Lolo tuta vovila mu lumbu kia unu eki, kintwadi ye se dieto. Beno bawonso lukutulandanga, lukalanga ye mbebe yasalanga, lwanonanga vana ngunga yina, mpasi vo lwakutusadisanga mu konso ntangu, evo mu bilumbu biawonso. E ngatu vo mu bukufi kibeni, tulenda twazaya, e tuku mia mpasi zeto i nki? Tuku mia mpasi zeto. Mais tuku be iwa untele vo, vo nsi zeto zina mu mpasi kibeni utusidi, nanga tuku dia sina. Iluya. Mu diambu dia sa vo tukondele o lendo. Ingeta. Nsi eto ka ina ye lendo ko. Nanga tuku dia sina kibeni i dina. Kadi vo nsi eto ibakidi lendo, Ingeta. tufwete zaya utusidi yani lendo, yani lendo kia nsi, mu nki ye nki mambu kinina. Mais tuku dia ngudi, kwa mono konda kwa lendo. Kadi vo lukondele o lendo, ka lusidi diaka bamfumu ko, ka lukiyadila diaka ko. Mu ntangu yoyo, mawonso meta kululwakila, ka masidi diaka mu luzolo lweno ko. Makumini mambu ma luzolo lwa bantu bankaka. Kansi konso muntu si kazola kanwanina mu ma yani. I mfoko vo besi nsi ya nkaka beti zola lungisa luzolo lwau kwa beno, lulekela dio minu vo luzolo lwa bau ka si kalodedakana ko ye nsatu zo za beno. Tamona? Donc, konda kwa lendo kwa beto ikumini bonso tuku dia ngudi, ovo mwanzi wa ngudi wa mpasi zeto, wa kondo kwa luvuvamu mu nsi eto. Kadi tukumini bonso bantu, e bena babenda, e bena babenda. Wa bonso beto ku Kongo. Futu tumene tala. Ba Américains bena koko. Ingeta. Ba Européens bena koko, ba Asiatiques bena koko. Bo bawonso no beta kwiza ku Kongo, konso kutu muntu benda una benda ye nsatu zani. Ntangu zankaka ba banduni kwa evo kati. Mvita tuna yau ku nani, ku Kaselo. Ingeta. Mvita yoyo kwe itukidi? Ntangu zazi tuta vova vo ba Rwandais, ba Rwandais. Très bien. Mais Rwandais ndondo bonso mwana nsusu kwani, kuvalele mu kati kwa nzungu. Kuna nsi, ngudi ani una ku nguna. Mais ngudi ani i nani? Ngudi ani i Amerika, ngudi ani i Europa, ngudi ani i Asia, kadi ku nsi zozo bazenga dio vo: mo mawonso tuvwidi mfunu mu bilumbu bikwiza, mu diambu dia tatamena kala nsi za lendo ye nsi za kimvwama, mena kuna nsi ya babokelele vo Congo Démocratique. Mu diodio, nsi yoyo ka ilendi kala ye luvuvamu ko. Kadi vo bau bavuvamene, i mfoko vo beto si ka tukala diaka ye mpwasika ko mu kwenda bonga bima biobio tuvwidi mfunu kuna nsi au. Ye vo tubayambudidi bima bina, bau mpe si bakituka ye lendo ye ngolo, ka ntama nda ko si batunyemenena beto. Sungula ko mu ntama, nyokona twabanyokona, ntangu zankaka balenda baka ngindu za kwiza kutunyokona diaka beto. I diodio vo tufwete kubakakidila. Kansi bambuta bau vo: nzenza vonda vwalangi, e sau ntungi. I mfoko vo nzenza kalendi kota ko muna nzo, vo ka vena ntungi ko ndo uta kunsonga nzila yo ka ko kakotela. I dina vo même vo tukotele mu nsamu mia kindoki, ndoki ya kanda diankaka di tuna loka ko muna kanda dieno, vo mu kati kwa kanda dieno ka vena muntu ko ndo basalasana yani. I mfoko vo bamindele basalasananga utusidi ye bandombe zankaka, mu diambu dia kutuloka beto ba Afelike. E ngeye beti kusadi tabanza vo nanga ngeye bazolele. Kansi ye ngeye i ndo uta beti loka, beno bakulu ka bakuluzolanga ko. Ntangu bamona vo ngeye kusidi diaka beni mfunu kwa yau ko, si wamona vo bakubembwele. Mais Mobutu batoma kunsadila mu diambu dia vwalangisa nsi zazingi za Afelika. Mais kio kiakala vo bamwene vo: ah, ah, Mobutu kasidi diaka beni lendo, kafwana kutu nkatula. Mais kio bankatula bonso mwana fioti. Savimbi ku Ngola, même chose. Mais beto kulu twamona Savimbi kiti bwe kafwila. I mfoko vo mo beta luta ku Kaselo, i wo kwani kaka makadilanga. Bamindele beti kwiza, beti sadila bampangi zeto Batutsi, kadi bau mosi diaka mpwila bakala zau za kizengi, ale bau bamwena bau, i bau basikila. Kadi vo bezi muna kanda, ndo muntu mbuta die, keto de inga kakala, ale basadidi utusidi keto diaku. Badi kukoma mambu va, mwana mbuta kunduna, ina kamio kena yau, evo nge kutuzolele, e to kututufise. Bonso bau, bukila bau keto zinu bakala dia mu mintoto mia Kongo, bamwene vo tusadila zinu diodio dia bo bantu, kinumana vo batusadisa mu diambu dia continuer vweta bima bio bina koko. I mfoko vo konda kwa lendo, i kwau kuta zibula mavitu mayingi, momo banzenza beti sadila mu diambu dia kutunyemenena ye kutuyadila. Tutondele, lulendo ye luvuvamu mu nsi eto. Beno bawonso lweta kutulandila mu Nzila Kongo RTV. Beno bawonso lweta kutulandila mu mandanda meto ma ndinga Kikongo, Kasu Télévision. Kintwadi ye tata Valérie Lukau, kintwadi ye tata Dienkanu. Beno mpe, zimfumu za luyalu, luvwidi mbebe. Ye beno mpe tweta fila kuna, lukutuvovilanga. Mpasi vo lulendo lwakala mu beto. Kansi, bweyi tulenda vangila mu kakikila e mpasi zozo? Bwe tufwete vanga, mais bonso ntelenge vo, vo kuma kia ngudi kia mpasi zeto i konda kwa lendo ku beto, i mfoko vo, vo tuzolele twakakidila mpasi zozo zatatamana kwa beto, tufwete sala ngolo, kinumana vo twatunga lendo. Lendo. Twatunga lendo kieto. Kieto. Kadi lendo kiokio i kiau si kiasala vo bankaka ka balendi diaka kutudiatidila ko. Inge. Bankaka ka balendi diaka kutuziona bima bieto ko. Inge. Kadi mwana fioti na kunziona kima kiani vana koko. Mais vo mwene muntu nitu zatoma kuma mwa vakama, nge si wabaka luzolo na kunziona kima kiani? Inge. Nkatu kadi fwete kuzaba vo ngiele ntangu zankaka na kundumba, kufidi mosi, nde na vanguka. Mu diambu dia nki? Lendo kena kiau. Il faut que vo beto mpe vo tuzolele twakakidila mpasi zozo ka zitatamana ko kutulwakila, tufwete sala ngolo kinumana vo twatunga e lendo kieto. Tweti mona vo mfumu za luyalu beta yidikanga. O nkatu twena twasambila ku dibundu kingandi, mpasi vo twasambidila nsi yeto, mpasi twakala ye lendo. Nga bufwanakene kwani vo bwe? Lendo kina, tweka tole. Lendo kia kimpeve, ye lendo kia kinitu, kia kinsuni. Tamona? Lendo kia kimpeve kisalasananga ye kinsuni. Mais bayingi Biblia tutanganga. Mfumu Yezu me mwana Nzambi. Mazulu katuka. Ça veut dire mu nsi kimpeve katuka. Bila nki? Nzambi kaka kuna kimpeve kiani, kasadila ko kinumana vo e nza yasoba. Kazolela vo mwana ani kavwata lunitu lwa kimuntu, mu diambu dia vuluza bantu. Tukeba. Kani tusambidi. Kana bau beti kuza kutuyadila. Bau beti kutuniemenena. Bau beti kutuziona bio bia beto. Ye beti bio mwena kiese. Ye beti bio tomena. Bau mpe Nzambi wabasala. Bau mpe sambila basambilanga. Bau mpe sambila. Donc, sambila, oui. Kansi sambila kifwete kwenda ye kisalu, ye diela dia sikila, ye luzolo lwa mbote. Vo ka luna ye luzolo ko, ka luna ye diela dia sikila ko, ka luna ye kikesa ko, lulenda manisa ntangu sambila tuka nsuka ibuna nkokela, ka vena diambu dimosi divangama ko. Nzolele muntu kata kimbangi, vo yani na kavwanda muna nzo, tuka nsuka na te ye kuna nkokela, muna nkokela, bana kio batuka mu kalasi bezidi, e nzungu madezo ifulukidi, e luku mpe lulambukidi, bezidi badidi. Nzambi usalanga vene vena bantu beti sala. Beti sala mu nki? Beti sala mu kimpeve, ye beti sala mu kinsuni. Mu sala mu kimpeve i nki? Sala mu kimpeve i vanga uvukala baka kadilu kiokio kina kizolakene kwa Tata Nzambi. Mu ntangu yoyo mpeve aku ye mpeve Tata Nzambi si yakala mu nkalasani mu ngwizani. Sala mpe, i sala mpe mu kinsuni, il faut que vo sadila ngolo Nzambi katuvene, sadila mavimpi Nzambi katuvene, sadila ngangu Nzambi katuvene, bio biawonsono bina mu kinsuni, kinumana vo twayantika vanina mvutu mu mpasi zo zita kutulwakila. Lweke vana maza, maza momo dingamena. Bweyi fwete sila kinumana vo wenda kuna simu dimosi? Mais fiongonona, Nzambi kuvene ngangu. Kani sambidi donc. Viongono, Nzambi kuvene ngangu. I diodio mwene vo mundele wau. Ah, u mono nzolele yalwaka ku Mputu. Nzolele yalwaka ku nsi kingandi. Mais mbu una vava wanene. Bwe mfwete sila? Venge nlungu. Mwene vo nlungu wo, kavuta kwenda kibeni nswalu me fwana ko. Bongele nlele wanene nene, tudidi, kinumana vo vento budi kwiza, vo mupepe bu kwiza, ali ufididi, allez, nlungu wo tomene kwenda. Wele, wele, mwene ve, mbote tutula fekani mu kati kinumana vo nlungu wo yatika baka. Il faut que vo muntu mu sala kena, kansi ngangu zozo muntu keta fudila kwe zitukanga? Kwa Nzambi. Ngeye butidi mwana. Mwana wo wizidi, Nzambi peut-être umvene nkayilu wa bula bale. Ngete. Wau kukadi ye terrain ya bale. Kusumbilanga mwana ndondo bale. Badi. Bwe si kakitukila Ronaldo? Bwe si kakitukila Messi? Il faut que vo, kana vo Nzambi zolele, ngeye mosi fwete fwanisa mpe bikuma, kinumana luzolo lwa Nzambi lwavwata kinsuni. Vo ka una ko, fwididi kwani. Ntangu zazingi vovanga kwa bana ba classe vo: "Ka lukadingi kweno keti-keti ko, yo vo kiadi mu ntima ko?" Vo bweyi bakweno kuna Chine, mu vanga bena zi ordinateur, zi téléphone za mpipita. Donc, bau batulutidi mu nga? Ve. Ve. Tuna kwani na dede. Nzambi mu konso tandu kulumunanga nzayilu, ndwenga za mpila mu mpila, kwa bantu bawonso mu nza ya mvimba. Kansi, bonso muna Biblia kiokio bantu bayingi batanganga, bavova vo, muntu wele weti kuna nginga, lozele zinginga, zankaka zibwidi va matadi. Zankaka zibwidi va kala bia nsende. Zankaka zibwidi va nzila. Zankaka zibwidi mu ntoto wa mbote. Il faut que vo Nzambi luvene nkayilu. Mais vo beno muna nsi eno, ka luna lwakubama ko. Ka lukubikidi kiboma mafwene, kinumana vo nkayilu wo wabuta mbutu. Nkombo ka kwa Nzambi ko. Tamona? Wau ngeye wutidi mwana. Mwana wo vwidi nkayilu wa bula bale wa mbo. Kansi ka luvwidi terrain ko. Ka luvwidi bale ko. Bwe i mwana ndondo si kabudila bale? Tutondele, tukumini kweto ku nsuka ya mandanda meto, lendo ye luvuvamu lwa nsi eto. Longi ntete dio lenda vana kwa bibuti mu mambu matadidi o nkatu vo mpasi zena mu kanda, ngatu ndoki, ngwa nkazi kingandi. O nkatu vo mpasi zena, ngatu vo mu nzo, e papa keta baka diaka mbongo ko, e papa kwenda kisalu ta vutuka moko mpamba, ngatu vo muntu kingandi. Kia longi lenda vana kwa bibuti, evo kwa nkangu, mafamilia ye mafamilia si bakutulanda mu lokola eki? Luvuvamu, tumwene vo tulendi kibeni mu mboka na tukele zau, nanga tuvisidi vo luvuvamu lwa nsi eto luna mu tezo tezo. Luna mu tezo kia beto kibeni, luna mu tezo kia luyalu, ye luna mu tezo kia nza ya mvimba. Kadi mu nkalasani tuna ye nza zankaka. Mono ndenda kala wavoma kwama kuna ngina mu nzo ame. Kansi bantu batukididi kuna, bezi nwani, allez bakilumbidi mu nzo ame ye mbota miawa yantikidi nwani. Mu ntangu yoyo luvuvamu nkele lwau ka lukala diaka ko. Il faut que vo nkalasani ye bankaka mpe diaka, ina tuku dia luvuvamu, ovo tuku dia mpasi. Mu kati kwa nsi eto, mpila luyalu keta diatisila nsi, yina mpe tuku dia mpasi, ovo tuku dia luvuvamu. Mu beto kibeni. Ndiata yi tuta diata, ilenda kala tuku dia luvuvamu kwa beto, ovo tuku dia mpasi. Bau vo, mu kifuta kiaku ngeye muntu, i mwau si wadilanga, si wanwinanga. Wau ngeye kuzolele sala ko. Ngeye kuzolele kivana ko. Bwe izolele wakala ye luvuvamu? Ngeye ta sikama muna 10 heures, mu kwenda yantika kisalu. Ye yandi ta sikama muna 5 heures 30, mu kwenda yantika via. Nga si lwakala tezo kimosi e? Ve. Kadi ngolo zozo ngeye ta vaikisa, ka zina za dedakana ko ye ngolo zozo wankaka keta vaikisa. Bantu bo balongokele mu physique, nanga bazeye vo travail, e kisalu, ovo mbutu mia kisalu mina mia dedakana ye ntangu ye ngolo zozo ta tula. Vo ngolo zayingi, mu ntangu zazingi, mbutu mpe si miakala mia yingi. Il faut que vo, vo ka tutoma salanga ko, evo ka tusalanga nsadilu ya lunga ko, e mbutu mia fwana mpe ka milendi kala ko. Longi mu beto ke bantu, tuyambula ngindu za kindoki ntete. Tukota mu kisalu. Mwana mu kwenda nwa kena, ngeye mu kwenda nwa una malavu. Na malavu ki masanga, nitu matovolanga. Wau vo nitu mu tovoka yina, bwe si twazayisa vo ndoki ta kuloka. Mais nge mbosi ta kiloka. Kadi mu katula mu nwa, kuta kitula mu minsiku mia nzingulu ko. Kuta zinga kizingi kizingi. Ndilu za mbi, konso ndia ndia, konso ndwa ndwa, konso ndeka ndeka. Même luzingu sa kala lwa mbote ko. Donc il faut que vo beto mosi muna kimuntu kieto, tufwete zola vo twakuna bikadilu bio bia sikila bilende kutunata kinumana vo twatoma, twasoba luzingu lweto. Bio bio bikunanga muntu, bio bio bikayonzikanga. Vo ngeye kusadidi ko, kuyindula ko vo si wabaka mbutu. Kadi kukunini ko. Mu niveau ya nsi, ovo mu tezo kia nsi mpe mpila imosi. Konda kwa luvuvamu mu nsi eto, mu diambu dia nki? Ka tuta sala nsala ya mbote ko. Salu mu nsi kina mu tezo tezo. Konso muntu ye salu kiani. Nkangu, yani fwete sala kisalu. Kansi nani fwete twadisa nkangu mu bisalu? Luyalu. Luyalu. Vo luyalu keta vana nzila za singama ko, keta twadisa nkangu mu twadisa. Ingeta. Il faut que vo, mpeleko muna kati kwa nkangu mulenda kala bantu ba kikesa, bantu ba ngangu, bantu ba kimfuzi, kisalu kio ka kimoneka ko. Beto ku Kongo, Kongo babokele Congo démocratique, tuvwidi bantu ba ngangu ba mpila mu mpila, bantu ba kimfuzi. Mais kolo kina vo luyalu lweto ka luna ye ndwenga za fwana ko mu twadisa nsi, ngangu zozo mu fwila kwani zina. Tuvwidi bantu bayingi bazeyi toma bena ye nkayilu ya bula bale. Mais ka tuvwidi ze installations sportives za mbote ko. Championnat ka ikalanga bien organisé ko. Mo mawonso nani fwete mo twadisa? Luyalu. Kolo kina vo luyalu keta sala ko kiko salu, il faut que vo zitalents zozo vo nkayilu miomio Nzambi kavana kwa ba Congolais mwa mifwete vaikila nkatu. Ku Kongo, yakele sevesanga bana ba classe lumbu kimosi mono vo, mais beto tuvwidi nkayilu, possibilités za yingi mu nani, mu nzila za zingi mu mamatadi baza nkwezo. Ingeta. Tuvwidi bantu bazangama, tuvwidi bantu ba tezo, tuvwidi bantu ba nkufi. Babaleke mu seva bena. Vo wele ku bonso ku Équateur, ingeta, bampangi zeto ba Équateur, nitu za vaka bazikala. Donc ça veut dire tuna kala ma joueurs mo mena vo nitu za vaka ma za nene, tuvwidi mpe bantu bena talent, mais tuvwidi mpe bantu ba nkufi. Tuna baka bonso ba mbaka. Ingeta. Les pygmées. Mais qui vous dit que kuna ba pygmées ka vena bantu bazeyi bula bale ko? Alors luyindula eti fioti pygmée, nous avons un bon joueur, un bon dribbleur. Lutudidi numéro 9. Mais gardien mpasi si kakala zau. Wana. Kadi kolo kamona bale mu kwiza dia yani ntama kakuminidi. Kuna nani, muna nki? Wana ngwizani nkangu ye luyalu nkatu i dina luvuvamu ka lwena ko. Ka ngwizani luyalu nkangu ko. Mais konda kwa vema kwa luyalu. Kadi luyalu keti sala salu kiani ko. Muna salu muvwidi konso muntu tezo. Vena ye ntu, vena ye nsingu, vena ye moko, vena ye malu. Salu kia malu, malu fwete kio sala. Salu kia moko, moko fwete kio sala. Salu kia ntu mpe, ntu fwete kio sala. Ntu yani yindulanga. Luyalu yani yindulanga ndiatisulu ya nsi. Yani kabulanga konso bantu ye salu kiau. Bantu ba mazayu ema, si basadila mu emana. Bantu ba mazayu ema, si basadila. Kia bantu ye bantu, kadi kiuvu, peut-être kudidi ko, mais tutavovela kiau, peut-être muna kakala. Bwe tulendele tungila lendo kieto. Kadi kiuvu kiokio kia ngudi kina. Nanga mu mboka na, non, mboka na zozo zikwiza nanga si twavovela mu kwe. Bwe nsi ilendele tungila lendo kiani. Meme mambu momo ma luyalu. Mais kolo kina vo mpasi za ngudi zozi tasa vo ka tukadi luvo mu nsi eto ko. Kadi bantu bankaka beti kutukwika mu bazolele. Il faut que vo tuzolele twakala, twadiata nzila yoyo ya beto kibeni. Konda kwa kwenda tukanisa bantu bankaka, tufwete kala lendo. Kadi bau vo, wakala muna nzanza, wakala muntu ni kusuka. Si bayinda vo, singiti kia nti. Wakala lukaya muna mfinda, kala miaka. Ka ntama ko si bakukusununa tuvi. Il faut que vo, vo ka luna lendo ko, mu nza yayi, sakanena kaka bafwete kulusakanena, bonso beti kutusakanena bu tusidi ku nsi ya Kongo. Il faut que vo lendo kiokio tufwete kutunga. I dina ngita zayisila vo, konso bantu ye konso kima. Donc, bonso mu nitu muntu, muvwidi biela ye biela. Mu nsi, muvwidi biela, mu nza mpe muvwidi biela. Beto mu nsi, ntu wa nsi i luyalu. Luyalu. Vo luyalu ludelangene, ka ludedakene ko, mais ludelangene, donc luvwangalakene, mpila mosi bonso ntu mu muntu. Vo ntu aku uta toma sala diaka ko, nanga biobio bionso bisidi muna nitu aku, ka bitoma sala diaka. Il faut que vo, vo luyalu ka luta toma diata ko, ka luta sala salu bonso bufwene ko, mo mawonso tulenda vanga mu kati kwa nsi. Tulenda kala ye bantu ba ngangu. Tulenda kala ye majoueur mambote. Tulenda kala ye baingénieur bambote. Tulenda kala ye mimvati mia ntoto mia nsisi. Ka mavana mbutu ko. Mu diambu dia nki? E ntu. Ndondo fwete twadisa mo mawonsono. Fwete zayisa kwa kulu vo wenda, konama, kwa koko vo zuba, vunama, kwa nsingu vo baluka, i siawo. Ntu kita vana diaka ordre za sikila ko. Mu ntangu yo nitu ya muntu ikumini kwani, konso ngienda, ngienda. Mpila mosi mu nsi, i diodio kita zata vo luyalu una ye kabu dia ngudi. I una vo nzolele vo peut-être, mu mboka na tukala zau mu kwiza nanga si twatatamana kweto mu mambu mama. Bweyi tulendele tungila lendo kieto. Kiokio kisa vo ka batusakanena diaka ko, ye mu mpila yoyo, si twakidiatisa bonso buna luzolo lweto, ye si twabaka vuvamu lwa vwana mu nsi yeto. Tutondele ngatu vo lutomene kutulanda ye kiese kiawonsono, e lendo ye luvuvamu lwa nsi eto. Lendo ye luvuvamu lwa nsi eto. Kansi mabidi masidi, mabidi masidi, mu lumbu kia unu, ngatu vo vava ntete tulenda sukina. Kansi bampangi bankaka si bakututala, si bakidia biuvu vo, ngatu bweyi kwandi, se dieto kina vo unu vaikidi wa ntoko, ngatu plateau au ikumini ku nsi za Mputu vo kweyi. Bankaka bazolele tula koko batele, bakifweni kwau déjà, ka tutula diaka koko ko. Bankaka si bamona nswaswani ye mpila tusadilanga, ye mu lumbu kia unu. Nkia diambu lenda vova kwa bampangi zina? Tulenda vova kwa bampangi vo kisalu kiaki tuta sala, ka kia beto kaka ko, kia nkangu wa yonga beto wonsono. Mama tuta vanga, tuta teza sa ngolo mu lusadisu bobo beti kutusadisa, mu kingolo kia beto kibeni. Kansi tula ye mfunu vo, beno bawonso tuta yangala mu kisalu tuti sala. Bayingi beti nionga, ah, Kikongo kivuvu ka diaka ko, Kikongo bwe mu vila kina. Tuti sa ngolo kinumana vo twateza sadila Kikongo, mu diambu dia teza songa ngindu zeto. Kadi ko, ndinga yina bonso kumbi dia ngindu za muntu. Kadi i mu mpova, i mu ndinga mu vaikilanga ngindu za muntu. Bayingi vo yani Kikongo keti vova Kindibu, tout ça, tout ça. Mena muna kita zasa kwa bantu bayingi vo, mvita yina mvita buzoba. Wavova Kintandu, wavova Kindibu, yina mpovelo kwandi, mais ndinga yayi mosi kaka yina Kikongo. Mono vo ngati kidi vovela bonso ivovelanga na vata diame, ka bubu ko fweti vovela. Mais tuta sa ngolo kinumana vo tubaka mpovelo yo yila kala vo, bonso bakele tanga nkulu Tata Nsingi, mpovelo Kikongo kia mbidi bantu. Kiokio kina vo beto bakulu tulenda yantika kio sadila, ye nene vesa, kinumana vo ndinga eto yenda mwawonsono. Kima tuvwidi mfunu bampangi zeto, lutusadisa. Lutuyikama mu mayingi, mu bilwazu, mu bivanza, ye mu mo mawonsono malendakene, mu diambu ke salu kiki kienda ku ntwala. Beto ka tuyoya ko. Kolo kina vo Nzambi utuvene mavimpi, tulendele vumbuka ye fivema. Tukivene mpe kiese, kadi vo Nzambi uvumbwele moyo, kala ye kiese. Donc, kiese vo seva, ngati kidi seva, mu diambu kiese kia mangena kiau, kadi Nzambi umvumbwele, umvene diaka mpema, kadi yani mosi mwene vo, e nge, kala kaka ntete vovo. Dina tuta sila ngolo, beno mpe lwiza lutuyikama. Kadi nlembo mosi ka usukulanga luse ko. Nto wayenda ni kibeni, watekama. E mpe wayuma kwani. Kadi vo nkoko ka uvwidi nkoko mia nkaka mita bwa ko, so mono ko kwenda, ka kwenda. Maza mawonso makota mu ntoto, mavididi kwani. Il faut que vo lutuyikama, lutusadisa mu bilwazu bia mpila bio lulenda kutuvana. Mangangu mpe kutulwengesa, kutuzayisa ba, ebu lusila, ebu, ebu, ebu. Kinumana vo salu kienda ku ntwala. Vo mwene fulu eki kiatekama kina, kuyi nyidima ko muna nima nzo. Ah, kenda kuna da ye kutuvana, ebu kavovele, nga ka una kafweti vovela. Konso muntu nkombo kasalanga, mais nkombo zindi na katula kwani muna malembe malembe. Vo lutuvene ndwenga zina, si twasa ngolo kinumana vo twanama zau, ye twasadila zo, kinumana vo twatomesa kisalu kiki tuti sala, mu diambu dia ndungunu tuzolele mu nzila Kongo. Kiese kiawonsono, twena kaka kintwadi beno ye beto, ka tuyoya ko, mu sala kaka twena salu. Lukutuyikama, lukala ye beto kintwadi, kadi vo mambu mama, i beto tuyantikidi mo, ye tuzolele mpe twenda bonso te ye kuna si lwazodila. Kansi ka tuzolele ko ngatu twasadila mu nzila, lukutuyikama. Beno lweti kutulandila mu nzila, Nzila Kongo RTV, kiambote kieno kiafwana, ndandilu ya mbote, konso ntangu. Kintwadi ye tata ingénieur Valérie Lukau, kintwadi ye tata ingénieur Dieu Nkanu. Ye beno mpe lweta kutulandila ku Kase Télévision, mu mandanda meto ma ndinga Kikongo. Lukutuyikama, kintwadi ye se dieto Papa Kamufwekete, kintwadi ye tata ingénieur Valérie Lukau, Dieu Nkanu, Rémi Mena, Aris Mokono, ye mono mwan'eno, tata Dientende. Ngatu vo, vava kweto mandanda meto masukini. Tata, kiese kiafwana. Nzeyi vo, ka unu kaka diaka ko, kansi twakala kaka yaku kintwadi konso bilumbu mu zola kwa Nzambi. Matondo, mu ntangu zawonso lukumvana mpwasika ya songa mbweno zeto. Mono nlongi ngina, nanga yoyo ye nkayilu ndendele vana kwa nkangu, kubakiesesa, kubatwadisa mu mbweno zawu za mambu mankaka. Ye luvutwele funda dia matondo mu kisalu kiokio luta sala. Kwa mono kiese mu mona vo bantwenia bonso beno luta sa ngolo kinumana vo lwateza vutula ndinga eto Kikongo va kiandu kia nzitusu. Diambu dio nanga batata ba Mpungu Tulendo, Tata Nzambi a Mpungu Tulendo, nanga si balubanzila ntangu zawonso, kadi salu luta sala, salu kia nene. Donc, luvutwele funda dia matondo, ye mvutwele mpe funda dia matondo kwa bo bawonso si babaka luzolo mu teza kutulanda mu Nzila Kongo RTV, ye mu Seka TV, mu mandanda ma ndinga eto Kikongo mu ntangu zawonso. Bonso tutele, Nzambi kabasadisa, ye baka bayiba kama. Tutondele, ngeye mpe wena kwaku ye mbebe ya kwiza, mpasi vo twamokana kintwadi ye se dieto, lenda kutubokila, evo si twasala mpe kutu, mandanda meto ka masolanga muntu ko. Wakala mama, wakala o mono ntwenia, wiza, si twayamela. Saka ka ngolo vovila mu Kikongo. Sa kaka ngolo wavovila mu Kikongo. Tutondele, ye tukutane bilumbu biti. Landa nzila, nzila za Kongo, landa nkulu za tusisila bambuta. Nge leke kondolo ngindu keti kwe ukwenda, u lembo zayanga kinkulu keti kwe utadisa, kadi leke kondolo zayi keti ne usila. U lembo zayanga lusansu keti ne usukila, baleke. Landa nzila, nzila za Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Leke. Landa nzila, nzila za Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Bana bita butuka mu mbanda, lubuzi bavukule. Balembokisanga lusansu si bavile. Badi beno bamfumu za makanda si lutadie mambu, eh. Banda baleke Bakongo si ya kukidila.